Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Түглҗихнә Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Туула сарин 12-ла Әрәсәд прокуратурин көдләчнрин өдр темдглгднә. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков йөрәлин бичг Әрәсән Федерацин прокуратурин көдләчнрт болн ветеранмудт илгәв. Энүнд иигҗ келгдҗәнә: 300 җилмүдин эргцд прокуратур нутгин ик чинртә гисн институтин негнь болҗана. Мана орн-нутг йос күцәлһнә бәәдл бүрткх дааврта күцл тадн бәрҗ, Әрәсән иргнә зөв, үлмә уга бәәдл харсҗанат. Тана амр биш церглт көдлмшән даавртаһар, седклтәһәр болн чик ухан-санатаһар күцәх неквр тәвҗәнә. Тана кеҗәх көдлмшин чинрәс олна әмтнә иткл болн чик ухан тогтна. Салу ханлт церглтин ветеранмудт күргҗәнәв. Прокуратурин көдләчнрин эн цага болн иргч үйнр цааранднь чигн тадна авъяс делгрүлҗ хадһлхд иткҗәнәв гиҗ энүнд келгдҗәнә. Таңһчд 2022-гч җилин чилгч күртл амр системәр баһрулсн алв өгх закан көдлхмн гиҗ региона толһач Бату Хасиков темдглв. Энүнә ашар давсн җил Хальмгт 712 шин предприятьмуд секгдв. 1553 көдлх шин орм бүрдәгдв. Шин дөңцл гиҗ шин бүрдсн көдлмшин ормин страховой мөңгнә 75 процентнь һару даахин тускар келв. Арһлачнрин төлә сән таал тогтахла, таңһчд көдлҗәх улсин туст тогтсн бәәдл ясх гиҗ таңһчин толһач темдглв. Өдгә цагт таңһчд талдан орн-нутгудла бүрдәсн тавн бооца җирһлд тохрулгдҗана. Энүнә ашт хальмг арһлачнр һазадын орнд һарв гиҗ темдглв. Таңһчин күргҗәх дөң арһлачнрин то икдүлх, бизнес ниицән седҗ шунмһаһар төрскн Хальмг Таңһчан делгрүлхлә ик чинртә болх билә гиҗ Хасиков темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг Таңһчин правительствин ахлачин дарук Наран Күкеев Элстин капитальн тосхлтын объектмудт одв. 3-гч микрорайонд тосхгдҗах гер хәләҗәсн кемд эврәннь Instagram аккаунтас шуд эфирт һарв. Давҗах долан хонгла эн герүр 2020-гч җилин лу сарин газ хаһрсн герт бәәсн улс патьрмудын эздүд болҗ орхмн. Күцәсн көдлмшин сән чинрт правительствин ахлачин дарук онц оньган тусхав. Омикрон коронавирусин шин штамм цуг орчлң эзлҗ йовна. Эрүл-менд харлһна министр Юрий Кикенов болн таңһчин ах санитарн эмч Җаңһр Санҗиев шуд эфирин йовудт региона бәәрн әмтнлә күүндврт тогтав. Регионд шин штаммар гемнсн йовдл харһад уга, болв лабораторин систем, инфекционн госпитальмуд болн эмчнр белн гиҗ Санҗиев темдглв. Омикрон урднь бәәсн дельта вирусла дүңцүлхлә йир хальдврта. Шин штамм әмсхлин деед судлмудт ик харш болна. Тер дунд бичкдүд икәр гемннә. Эн учрар таңһчин бичкдүдин цутхлңгин ул деер эврә лаборатори секгдв. Энд ковидин ПЦР шинҗлт кегдхмн. Удл уга Хальмгур 12-ас 17 нас күрсн бичкдүдт вакцин ирхмн. «Спутник М» вакцин хойр девсңгәр «Спутник V» әдл кегдхмн. Зуг бүдүн улсас кемҗәнь тавн холванд баһ болхмн. Ода ковид-19 гемин туск зәңгәс. Давсн хонгин эргцд регионд 15 күн гемнв. 18-нь эдгәд больницас һарв. Өдгә цагт инфекционн больницар 139 күн кевтнә. 14 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс нәәмнь ИВЛ аппаратар эмнүлҗәнә. Гертән гемнҗәх улсла хәрлцсн 243 күн бәәнә. Ода талдан төрмүдин тускар. Уголовн-күцәгч системин эрмдгтә көдләчин туст социальн зөв харслһна керг күцәгдв. Залу күүнд дәәнд авсн шавта болад сар болһна авдг мөңгнә компенсац буру өггдҗәсн бәәҗ. Бүртклһнә ведомств шишлң мөңгиг чик тоолҗ өгх неквр тәвв. Өдгә цагт прокуратурин шалһлт хәләгдҗәнә. Района муниципальн негдлтин ахлачиг алхар седсн йовдлын ашар уголовн керг эклгдв. Мөшклһнә комитетин зәңглсәр, эн җилин туула сарин 8-ла эн хойр күн дунд болсн зүтклһнә ашт зер-зев олзлсн болҗ һарв. Көдлмш өгчәх улс соцстрахованьд тооца өгх зөвтә. 2021-гч җилин 4-ФСС орулҗ өгх кергтә. Цааснд буулһсн тооцаг туула сарин 20, электронн кевәр туула сарин 25 күртл илгәх кергтә. Эн тооца юридическ, эврә үүлддг арһлачнр көдлмштән авсн шав болн профессиональн гемәр страховой мөңг өгдг учрар эрк биш кех зөвтә. Дәкәд болхла, көдлмшин бооцаһар нөкд авсн улс бас иим тооца орулх зөвтә. Документиг эврән ФСС-ин региона әңгүр эс гиҗ «Госуслуги» сайтар, соцстрахования көрңгин страховой мөңг өгдг эврә кабинетт, документ авдг шлюз олзлҗ өгч чадҗана. Кемр цуг эн тооцаг цаглань эс өгхлә, ялд унхмн. «Эрдм-сурһулин түрүвәчнр — оютнр» нерәдлтә цуг Әрәсән профессиональн марһанд эрлһ орулҗ болҗана. Төсвд бакалавриатин болн специалитетин 2-гч курсин эс гиҗ очн, очн-заочн сурһулин янзар магистратурин болн аспирантурин оютнр болн 18 нас күрсн дунд профессиональн сурһульд багшин мергҗлтәр сурчах баһчуд орлцҗ чадҗана. Эрлһиг туула сарин 15 күртл орулҗ болҗана. Орлцлһн мөңгн угаһар болхмн. Диилсн орлцачнр сурһулин организацмудт дамшлт, мергҗлтән өөдлүлх арһ болн марһана бүрдәһәчнрәс белгүд, мөрәс авхмн. Керг-үүлдвр федеральн «Күн болһна социальн лифт» келн-улсин «Эрдм-сурһуль» төсвәр күцәгдҗәнә. Хальмгт теңгрин бәәдл муурхмн. Региона гидрометеоцутхлңгин зәңглсәр киитн аһар ирҗәнә. Туула сарин 12-ас авн 13 күртл хур, чиигтә цасн орхмн. Урһмл модар болн суңһугар цасн наалдхмн. Зәрм районар будн буухмн, хаалһд мөсн хурхмн. Туула сарин 13-ла Хальмгин өмн, дорд болн ар үзгин районар ик цасн орҗ, шуурһн шуурхмн. Туула сарин 13-на өдрәр 8 градус күрч киитрхмн. Сөөһәр киитн 14 градус болхмн. Хаалһс мөстхмн, цасар бүркхмн. Туула сарин 14-лә, 15-ла дорд үзгин салькна күчн агчмд 23 метр күрхмн. Туула сарин 14-лә өдрәр 2-ас авн 7 градус күртл киитрхмн. Туула сарин 14-лә өдрәр 2-7 градус киитн болхмн. Туула сарин 15-ла киитн баһрҗ, 2-3 градус дулан болхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһҗай.